Lauseta atalentada. Tot me fa profit, çò disiá la lauseta grassa. Un gra de milh, dos gras de civada, tres gruns de rasim, quatre gras de blat, cinc gras d'òrdi, sièis gras de bon sens, sèt gras de segal, uèit gras de ris, nòu gras d'espeuta, 10 gras de froment, 11 gras de milhòca, 12 gras de sal, 13 gras d'alh, lo gra fa lo grais. Acabarai pas dins l'alhada, amb una raba e un caulet, coma ma paura cosina, la lauseta magra, que viroleja long del rai del solelh del poèma de Ventador als gras del Ventador. Aqueste obratge es Lo Rossinhòl Arganhòl. E donc es una tièra de tèxtes suls aucèls, mas sens coneissenças ornitologicas. Perque quand lo monde me ven pausar de questions suls aucèls, ieu disi qu'entre una pincarda e un becarut vesi pas tròp la diferéncia, mas a partir de las sonoritats del nom de l'aucèl, a partir dels provèrbis ja qu'existon d'autres tèxtes, i a de qué faire d'imaginari. Coma plan de monde, quand siás jove, te metes a escriure de poèmas per dire de causas e tot aquò. Donc ieu, èra las annadas 70, après 68, après la poesia Quatre Vertats, donc i a de poèmas atal. Mon primièr recuèlh que pareguèt es una referéncia a un tèxte de Jean Larzac, Lo vèrme dins la frucha. E mandèri de poèmas a Jean Larzac, que es lo moment qu'arrestèt de publicar Quatre Vertats, mai un recuèlh, donc, inedit e totalament perdut, e qu'èra dejà un dacòs integrat e desintegrat, e qu'es la situacion, malerosament, actuala de les occitans, un pauc tròp integrat a una societat que los desintègra. Soi un escriveire de comunicats, de tèxtes, d'articles e tot aquò, e de temps en temps l'enveja de parlar personalament. Donc ieu me truqui pas a de tèxtes longs, a montar de romans, a montar de dossièrs, dacòs istorics. Es puslèu l'impulsion e tanben çò que apelariá una tendéncia olipòc, de prene dins lo diccionari, dins los mots, dins las sonoritats, las assonàncias, de qué faire. Donc atal, es atal que soi, cresi, l'unic milopatològ occitan, perque i a un libre de 620 vèrses qu'explica las 620 parelhs de cambas d'un milopata. I a un autre libre, Piconèl l'eiriç, qu'es tot çò que se pòt faire amb los picants, los pics, a partir d'un eiriç. Bon, i a un fum de causas, de causas atal. E après, i a tota la part esportiva e rugbistica a l'entorn del rugbi de 13. E aquí, doncas, es un trabalh amb lo Jornalet, lo jornal sus internet, ont cada setmana i a una cronica en òc sul rugbi de 13, e avèm sortit collectivament dos libres, perque se trapa que d'occitanistas an jogat a 13 o que de tretzistas parlan occitan, e donc en 2000 aviam sortit 13 coma rugbi, e aquí en 2018 sortiguèt lo 13 aquò, ò. Donc, sus aqueles tres pilars, mème se dins una mesclada n'i a que dos de pilars, que s'apièja ma produccion literària. Bon, lo premier truc, quand me metèri a recuperar la lenga, es la lectura de Jean Boudou, puèi d'Ives Roqueta, que coneguèri plan. A Carcassona, i aviá fòrça escambis, bon, amb Pèire Gogaud, mai sustot amb son fraire, Ramon Gogaud, amb aquel agach ironic sus la societat. Per contra, çò que legissi lo mai son de romans policièrs e m'es pas jamai vengut a l'idèia d'escriure un roman policièr en occitan. Bon, mème se m'agrada lo tèxte, per exemple, d'Hillerman, ont los policièrs son d'indians, o lo tèxte, ah, ai oblidat, de l'autor australian, que Napoleon es un detectiu indigène, enfin, voilà. Lo trabalh de revirada, bon, aquel tèxte, per exemple, sul Canal, serà plan interessant que siague dit, escrit en lenga nòstra, e tanben la possibilitat de lo legir, perque aquel brave monde, al sègle 17 parlava que nòstra lenga, e donc lo fals, diguem que lo fals es lo libre primièr e l'autentic serà la revirada. Enfin, bon, se on quicha un pauc, s'es la fin. Cal que lo monde legiguèsse en occitan e espèri que legisson, perque d'annadas en annadas, coma soi responsable tanben associatiu, vesèm que la venda de libres en occitan demesís, que i a 40 ans esperavan coma lo Messias la sortida de la plega d'A Tots, e que ara, bon, vesèm pas tròp de monde esperar davant la pòrta, coma lo Goncourt, etcetèra. E donc sèm un país de literatura dempuèi lo trobador, un país de paraula. Alòrs, s'aquela paraula passa plan per la cançon, se passa un pauc pel conte e pel teatre, lo libre, quand même, la literatura demòra una basa bèla, una literatura actuala e tanben la legida dels autors passats. Lo messatge es parlar la lenga, l'escrivent, la fasent circular, la metent en relacion amb las autras, sent dins l'actualitat, bon, las cronicas es dins l'actualitat, coma aquò, coma l'eiriç o coma lo milopata, es totalament dins l'imaginari, lo messatge es una lenga, una lenga que parla de tot, que ditz tot, qu'es pas embarrada sul passat e que pòt dobrir l'esperit sul mond de tot.